तो अज्ज मैं थुआढ़ी मुलाकात करवाने जाना शेख फयाज, इक जानी मानी हस्ती साढ़े डुग्गर धरती दी, जेह्ड़े इक डोगरी पोइट बी हैन और बड़ी अच्छियां कवितां लिखदे न। अज्ज अस उंʼदे कोला कुछ सोआल बी पुच्छगे ते एह् बी कोशिश करगे कि उंʼदे कोला कुछ सुनी बी लैचे। फयाज साहब, थुआढ़ा मता मता सुआगत ऐ। सभनें कोला पैह्लें तुस दस्सो कि अज्ज तुस केह्ड़े इलाके आए दे ओ और इस इलाके च आइयै तुसें कैसा लग्गा? दिक्खो जी, सारे दिक्खने और सुनने आह्लें गी मेरी तरफ दा सलाम, नमस्ते। अज्ज अस आए दे आं परमंडल जी। जी जी। और इत्थै आइयै बड़ा अच्छा महसूस होआ दा। ग्राईं जनजीवन लब्भा दा, जगह जगह मोर पालां पांदे लब्भा दे। जी जी। पिच्छे दिक्खो तुस, साढ़े गवां चरा दियां, जी। बकरियां चरा दियां। जी। इत्थै आइयै अपने बचपन दा चेता आई जंदा, जेह्ड़ा अस बचपन दे बिच ग्राएं च जाइयै दिखदे हे। जी। ओह् अज्ज असेंगी इत्थै लब्भा दा, महसूस होआ दा कि अस, जी, अपने बचपन च चली गे। जी जी जी। फयाज साहब, जेह्ड़े तुसेंगी सुनदे न, दिखदे न, जेह्ड़े तुसेंगी जानदे न, ओह् चांह्दे न कि जेल्लै बी तुस स्क्रीन उप्पर आओ ते किश ना किश डोगरी दी जेह्ड़ी ऐ खंड मिट्ठी बोल्ली ऐ, थोह्ड़ी हारी मिश्री तुस बी घोलो। दिक्खो जी, कविता ते सनांदे गै रौह्ने। जी जी। पर इत्थै अस आए दे आं, में इत्थै अज्ज कविता निं सनांग। मी इत्थै इक चीज दिक्खियै में मायूस होए दा। जी जी। में खाल्ली सनेहा देना चाह्न्नां अज्ज जी जी जी। कि दिक्खो, एह् इक मजारटी कम्युनिटी दी जेह्ड़ी ऐ इक धर्मस्थली देवक ऐ। जी जी। में सारें दे अग्गें गुजारिश करना, जी, कि इस देवक दे उप्पर देश विदेश चा लोक औंदे जी जी। दर्शन करने आस्तै इत्थै, जी, देवका घाट दे उप्पर। जी। और इत्थै ना साफ सफाई दा ध्यान रक्खो। जी। एह् खाल्ली कुसै मजहब कन्नै जोड़ियै इसी निं दिक्खो, एह् साढ़ी सारें दी सांझी विरासत ऐ। जी। साढ़े बजुर्ग इद्धरा गुजरियै गे उठी। अज्ज अगर में इद्धर आए दा, मेरा दादा बी इत्थै आए दा होना, मेरा नाना बी इत्थै आए दा होना। जी। साढ़े केईं बजुर्ग इत्थै आपसी भाईचारा जेह्ड़ा साढ़ा नभांदे नभांदे होई गुजरे, असें बी होई गुजरी जाना। जी। पर मेरी सारें दे अग्गें हत्थ जोड़ियै गुजारिश ऐ कि एह् जेह्ड़ी देवका स्थली ऐ, जी, एह्दे च एह् साढ़ी अपनी धार्मिक स्थली ऐ। इत्थै, जी, सफाई दा जेह्ड़ा अभियान होना बड़ा जरूरी ऐ, जी जी। ताकि अस कुतै बी जाचै ते, जी, असेंगी गंद निं लब्भै इत्थै। जी जी। बस एह् में आखना चाह्न्नां, कविता क्हानियां होंदियां रौंह्दियां, उमर, जी, सारी होनियां, जी। पर अज्ज अस ऐसे मौके पर इत्थै आए दे, जेह्ड़ा मिगी महसूस होएआ। और इक साढ़ी इतिहासिक शख्सियत, जम्मू कश्मीर दे फाउंडर महाराजा गुलाब सिंह दा मैह्ल दिक्खियै, जी, मेरे दिल दे बिच, सच्च बोलां ते अक्खीं चा अत्थरूं निकली आए जी जी। कि अस उस शख्स दी धरोहर गी निं बचाई सके, साढ़े आस्तै बड़ी बदकिस्मती दी गल्ल ऐ। फयाज साहब, में थुआढ़ा इक कटाक्ष लैना चाह्ङ। जेह्ड़ियां धरोहरां तुसें बी दिक्खियां, में बी दिक्खियां और जम्मू दे लोक बी दिखदे न, क्योंकि इत्थै इक मेला लग्गे दा रौंह्दा, सुख दुखै दी घड़ी दे बिच लोक इत्थै औंदे न। तो ओह् जेह्ड़े साढ़े डोगरा विरासत, उंʼदे आस्तै कौन जिम्मेदार ऐ? दिक्खो जी, सारें कोला पैह्ले हर गल्ल सरकार उप्पर थोपनी, जी, ओह् बी समझो कि अपने कोला पल्ला झाड़ियै ते सरकार दा नांऽ लेई लैना। जी जी। सरकारां कम्म करदियां, जी, पर सरकारें कोला कम्म अगर अवाम करवा दी, जी जी। हून में समझना कि सारें कोला पैह्ले जिम्मेवार अʼऊं अपने आप गी बी समझना जी जी। कि में किन्ना प्रयास कीता, जी, एह्दे आस्तै। जी। असें बी ते कोई प्रयास निं कीता। जी। और में अगर कुसै उप्पर आखां कि सरमाएदारें इत्थै निं लाया, जी, ओह् बी गलत ऐ, लेकिन में समझना कि अगर मेरे कोल सरमाया होंदा, जी, अगर में सरमाएदार होंदा, में जरूर अपनी कमाई दा त्रीया हिस्सा जी जी। अपने राजे दी धरोहर उप्पर लांदा, एह् में अपने उप्पर आखी सकना। जी जी जी। फयाज साहब, क्या उत्तरबैह्नी, परमंडल जां होर जेह्ड़े साढ़ियां इत्थै डोगरा विरासत कन्नै चीजां जुड़ी दियां न, क्या उंʼदी सांभ संभाल आस्तै तुस चांह्दे ओ कोई उत्तरबैह्नी परमंडल दी कोई इक डवैलपमैंट अथार्टी बने, जेह्ड़ा पूरे बिल्कुल बननी चाहिदी और, जी जी, बनी दियां बी होनियां। जी जी। मिगी एह्दा नालेज निं ऐ, पर मेरे ख्याल च अपने अपने लैवल उप्पर बनी दियां बी होनियां। जी, जी। दिक्खो, डिवैलपमैंट अथार्टी बनाइयै जां कोई सरकारी निजाम इत्थै लेआइयै कोई बड़ी बड्डी गल्ल निं होई जानी। जी। में एह् आखना कि अगर अस एह् सोची लैचै कि एह् साढ़ा अपनी धरोहर ऐ, असें इत्थै बिस्कुट खाइयै छिलका इत्थै निं सुट्टना, जी, जी। केला खाइयै सिक्कड़ निं सुट्टना, जी। कोई घरै दा गंद जेह्ड़ा एह्दे च लफाफे निं सुट्टने, लफाफे निं सुट्टने। पॉलीथीन। जिसलै अस जम्मू दे लोक सारे सांझी बरासत समझियै अस एह्दी रक्ख रखाव करना शुरू करी जाचै, ते जिन्ने बी अथार्टियां बनी दियां, जेह्ड़े बी दायरे इसदी डिवैलपमैंट करा दे, उंʼदे आस्तै बी सौख होई जानी। जी, पर में चाह्न्नां कि अस जेह्ड़े आले दुआले दे लोक आं जां जेह्ड़े बी बाह्रा औंदे दूइयें रियासतें दे इत्थै, जी, जी। ओह् केह् नां इसदी साफ सफाई दा ध्यान रक्खन। एह् निं ऐ कि तुस खाद्धा जे बी ते सुट्टी ओड़ेआ, ओह् करना बंद करन। तुस जेह्ड़ी साढ़ी जिला सांबा दी जेह्ड़ी एडमिनिस्ट्रेशन ऐ ते साढ़ी जेह्ड़ी सरकार ऐ, हां, ते साढ़े जेह्ड़े जम्मू दे चुने दे नुमाइंदे न, हां, उʼनेंगी केह् मैसेज देना चांह्दे ओ? दिक्खो जी, जेह्ड़े साढ़े चुने दे नुमाइंदे न, बड़े आला नुमाइंदे न। जी, जी। ऐसी गल्ल निं ऐ कि उʼनेंगी लोकें चुने दा, आखदे, जनता दी अवाज खुदा दी अवाज होंदी। जी, जी। अस जनता दी अवाज गी नकारी निं सकने। जी, जी। अगर कोई लीडर बनदा जिसी जनता चुनदी ऐ, ते ओह्दे उप्पर इक मेरे जेहा आदमी उट्ठियै कटाक्ष करै, जी, ओह् गलत गल्ल ऐ। जी, जी। और मेरी इक शुरू, तुस मिगी जानदे ओ, सारे जानदे, जी, कि में अपनी हैसियत जानना। जी। में कुसै दे उप्पर अंगल निं चुकदा, में ना कदें अज्ज तक चुक्की। जी, जी। क्योंकि में अगर इक अंगल उद्धर चुक्का ना, त्रै मेरे आह्ले पासै आवा दियां। जी, जी। अगर में, लेट सपोज, कुसै सरकारी दायरे दे उप्पर अंगल चुक्कां जां कुसै लीडर दे उप्पर अंगल चुक्कां, एह् निं ऐ कि कोई में मैनुपलेट करा ना थुआढ़ी गल्ल, में सच्ची गल्ल करा ना। जी, जी। पर ओह्दे कोला पैह्लें में इक हिंदुस्तानी नागरिक होने दे नाते में एह् बी ते सोचना कि भई में केह् कम्म कीता। जी, जी, जी। ते में इस मिशन आस्तै अजें तक्कर कक्ख बी निं कीते दा, ते अʼऊं कुसै पर अंगल किʼयां चुक्की सकना? जी, जी। में सच्चाई, सच्ची गल्ल सनां। जी, जी। बाकी सारे सक्षम न, जेह्ड़े बी साढ़े जित्तियै गेदे, सब सक्षम न। जी। सारा उʼनें, में तुसेंगी सनाया, इक MLA जां इक मंत्री आइयै इत्थै केह् करेगा? ओह् खाल्ली इक नजाम दा जां कोई पैकेज देई जाह्ग जां किश करग, सांभना ते असें लोकें ना। जी, जी। इत्थै अगर अस 1000 लोक डेली आवा ने ते 1000 लफाफा सुट्टियै जागे उठी, ते उत्थै चुने दे MLA ने जां दायरे आह्लें केह् करना? नेईं, फयाज साहब, एह् ते आई गेआ स्वच्छता दा, कि एह् ते, मतलब कि, पब्लिक और जनता दा कम्म ऐ कि इसी अस सांभियै रक्खिए। हां, और में इत्थै एह् अपील थुआढ़े इस माध्यम कन्नै सारें दे अग्गें एह् अपील करी सकना कि तुस सारे इत्थै जिन्ने बी जित्ते दे लोक न, ओह् ज्यादा कोला ज्यादा औन। और जेह्ड़ी गल्ल अʼऊं आखना चाह्न्नां, एह् इत्थुआं मैसेज देओ सारें गी कि एह् जेह्ड़ी साढ़ी धर्मस्थली ऐ और एह् देश विदेशें च मशहूर ऐ, इसी साफ सफाई और एह्दा रक्ख रखाव रक्खो। जी, जी। एह् हे साढ़े फयाज साहब और उʼनें बड़ी टकोह्दियां गल्लां कीतियां न। अस मेद करने आं कि इंʼदी गल्लें उप्पर अस सभनें जने अमल करगे और साढ़ा जेह्ड़ा एह् धार्मिक स्थली ऐ, देवका होई गेई, साढ़ा जेह्ड़ा उत्तरबैह्नी परमंडल, एह्दी बी डिवैलपमैंट होग और सरकार बी एह्दे बक्खी ध्यान देग। अज्ज दी गल्ल इत्थै गै समाप्त करदे होई फयाज साहब, थुआढ़ा मता मता धन्नवाद। शुक्रिया जी, सारें गी सलाम।